Năm 2014, năm nây gâp hăn tal nguay tâm bri jôn. Păng đŏng rom, păng đŏng vơt, păng đŏng chăp mra hăn tâm ăn tâm bri. Nar aơ păng hăn tâm bri nây a sĭt tal bar. Lĕ nau kan ôi măng tâm kan Kôranh Brah, tâm nau mbơh nkoch tâm nau kan ueh. Lĕ nau kan tâm bri, lĕ nau kan Kôranh Brah tâm bri jôn. Jêh ri hên may tâm nkoch, gay ma tâm kan nau mbơh sơm. Nar aơ nơh, păng geh mông pă nau Brah Ndu ngơi, nau ngih Brah he, he srôyh iăt. Geh tơ̆ nau ngơi, he mâu ah tăng. Geh tơ̆ he vay tăng. He srôyh iăt, nau bah Kôranh Brah. He dăn Kôranh Brah. Kôranh nơh nti, nơh nti. Tơm dơh lah ăn nha, ri Bunong he lah. Ri ăn gâp tĭk ndâk, ri nti nau Kôranh Brah nây, ri tâm ôi an. Ti ngoai gâp tâm nê lah ueh ma Brah Ndu ngơi. Lah ueh Brah Ndu Kon, lah ueh ma Brah Ndu Kon. Ri gâp hăn ta, ri ntu lơk tal bar, Brah Ndu jêng leo, ri têng rêng, ri ma lĕ rngôch phung chroh he, ri gay rom gâp, ri gay phung tâp ta ri nây a. Ri gâp lor lơn, ri amoh săk gâp Mprơi, gâp geh ur he, ri gâp geh kon 10, bu ur prăm, bu klô prăm. Hơi kon ti ngoai, bu ur, păng pah kan Kôranh Brah, ri măt phung bu ur, ri păng Brah Ndu mpơl. Kon ti bar, ri păng kôranh bu ndăm, ri măt păng Brah čang lek mari, ri kơt nây păng geh pham măt hiam bunuyh, ri gun Brah nây. Ri kon ti pe đŏng, moh Ađam, ri păng măt uănh phung bu klô he. Ri ta khât ma du ta ri. Ri gâp lah ueh ma Kôranh Brah. Nơh nê ri gâp say. Ri khân ay nây ta a, khân păng ăn tâm rnglăp ta Kôranh nti. Ia gĭt nau ueh ngăn. Kon păng, sau păng, oh hên, lĕ rngôch he, he pah kan Kôranh Brah. លើកទឹកចិត្ត, trun rơh លើកទឹកចិត្ត, he nơm lah n'hao nuih n'hâm ăn gâp, hăn jêh năp chêt gâp say geh nau he. Ngăn ngên he pah kan Kôranh Brah. Ri pă lah ueh ma Brah Ndu, ri gâp không ngờ rằng, ri ma bơh năp nây, ri gâp hăn, ri gâp rƀŭn ntŭk mi. Mâu gĭt geh lah ngih Brah, mâu gĭt geh ntŭk he nơm nê. Ri hên ŭch ngăn, ri nau bu sơm, ri ma khân ay ta ăn he geh tơm. Tâm ban ma kăt hên gŭ tâm ôn ôk ri, ƀam nơh, ri mâu hŏ geh ôk geh ăp ƀon, ri geh ngih Brah kăt đăm lor lơn kăt ngih Brah gâp. Ri gâp sât ba Việt Nam, ri gâp gŭ ta nây, ri gâp ntơm pah kan ma Kôranh Brah, ri gâp rƀŭn êng sua chuai ngih jay gâp nơm, sŏ ur gâp, sŏ va gâp, sŏ ur, hên mprơ tâm rnê ma Kôranh Brah. Lah nôk anei mâu geh samƀŭt ôh. Kah gĭt êng ta tô ri. Ri mprơ nau rŏng ma Yêsu nau măng anei êng. Ri mprơ 10. Ri mprơ nau bu sơm, mprơ nau bu sơm. Ri Yêsu đă he gŭ jơm bu sơm. Kah êng ta tô đŏng ri. Rŏk jêt bên la vay. Ri kah êng ta tô đŏng. Nau he chroh ma Brah Ndu, nê he kah êng ta tô đŏng. Ri gay ma iôt nau nây jêh ri kah du nar. Ri lah ueh ma Kôranh Brah, mbơ̆ gâp păng lĕ ranh jêh, ri năng ai lah nau he păng gĭt he. Păng kuet đŏng. Mê̆ gâp păng mâu blau chữ đŏng. Yorlah nau nê jêng Brah Ndu ăn ma păng, păng geh nau mĭn. Păng pôn nau Kôranh Brah nây, nê păng nglăm đah trôi. Păng ăn tâm jơh nơm rup nê. Kah du nar hên ôn ba ri, ri păng sŏk bơk nê păng nhhơr ma gâp. Lah may blau uănh ăn ya kon. U, gâp răm ma ngăn. Ntơm ma nây yơh jêh ri geh nau hlay ri Kôranh Brah ăn. Ri gâp pơk ndrôm jêh pŭt he nê. Jêng lah geh program tâm rƀŭn, geh program tâm năp, geh program ngơi sa tâm êp, geh program mbơh sơm kơl nâm tuh kop jêh kuet. Gâp lah ăp rĭm jêh, ri nâm bu kôranh nâm ti than pơlêt nâm ti păng jam nâm nê, ri ăn nâm. Ri lah ueh Brah Ndu, ri ntơm jêh nê, ri gâp ntơm joi bunuyh, joi bu lah pei he chun, he jêt ngai Việt Nam mà, giáo sĩ mà. Joi giáo sĩ nê. Jêh ri nây păng photo, ri samƀŭt nê. Ri lah bah quan gia, ri hên tâm e. Păng mbơl, păng nhhơ ma he, lah ba e nê, păng mu ti nê, păng hạc đah păng mbơl đah đah nê. Hơi cũng quăng chữ. Tại chữ nê, cũng quăng ri hên ớt, ri ăp mì gạch nê. Ri hên sŏk nê, nau là quên. Ri lah ueh ma Brah Ndu, lah ueh ma Kôranh Brah. Nsai khân ay ta jurăng he, he ngai, i bê lah he gŭ ntŭk na, Kôranh Brah lah gŭ tâm bri ngŏng krŏng bŭl, Ri he geh Kôranh Brah. Hai ngên. I ya jêng kŏ hai ăn bu lah păng lư, i trôn đê lah he lah nau ang, i tâm Kôranh Brah. Ri gâp tâm ban ăn gâp lah ueh ma Kôranh Brah, lah ueh ma Kôranh Brah, gâp he, i he ma lah ăp kon păng. Păng ntơm dâng jêng tâm ban kơt nê, tâm ban ma chăt kơ gŭ tâm bri drôn nê. Ri nar a, ri bân geh tăng ta bri drôn, hên geh du ntŭk pe hăp, ri hên jan mih brah, ntŭk rbŭn, păng ntŭk rim mâu di lah mih brah, hay là ntŭk vay ma tâm gop tơm, lĕ rngôch du he, Mondulkiri, jêng lah ăn ta khêt Mondulkiri tơ. Ri geh chuanh hơi ta ri. Yơn ma mari tâm kan sa ma hên geh nau phah chuanh bĭch ta ri. Ri lăng khêt ma oh nô brŭ chao ma nê. Ri knŏng ma brŭ bĭch, ri ba thôn lan ri ba, đâm ma yơn ta lăng. Ri yơn ma ntŭk ri, ntŭk tâm kum, ntŭk mbơh sơm, ntŭk tâm rbŭn tâm mâp ta ri. Nê jêng gâp ŭch nkoch ta trăp, jêh ri tâm nau kan Kôranh Brah. Ri nar a gâp trôn đê lah rŭm phơp. Ri Bunong lah mâm, hĕch rhăl ngăn, hĕch rhăl ngăn jêh khân may khêt ma Brah, jêh khân may jă gâp râng ri lah ueh ma Kôranh Brah ri lĕ rngôch phung chroh he. Tơ lah kôranh nơm ti jan êng tâm mâu dơi đŏng ma lĕ rngôch he kon he chao he. Ri oh nô he, ri he tâm gop tâm rnglăp, ri du nuih n'hâm, du nô mĭn, du săk jăn, du bâr ngơi, ma tê kan ri bu nê, ri păng tê hao trôh, nê, kăp nar ya, ri khân may rom gâp, ri bân rom Kôranh Brah, lah ueh ma Kôranh Brah nơm ngên, ri gâp mâu geh ndrel sĭt lah ueh ma khân may, knŏng Kôranh Brah gŭ ndrel ma khân may, nar a gâp nti nau Kôranh Brah ngơi a jêh ri geh ma n'ho nuih, phung he geh ma he gŭ nâp lơn, tâm Kôranh Brah, tâm amoh Kôranh Brah Yêsu Krist. Jurăng he gŭ tâm ntŭk ndâp mpông, ntŭk ngai dăch, ntŭk pă lŏ pă kan, ntŭk nsăk nsong, ntŭk êng êng. Ƀiălah ăn he geh Brah Ndu ngăn tâm năp he, ngăn tâm nuih n'hâm he, ngăn tâm bu kơnglok he, ăn he hăn rêh tâm nau chroh he, he jăp tâm Kôranh Brah. Kăp gân nar Kôranh Brah, kăp nar Kôranh Brah, kăp ueh kăp kai nar. Lah ueh ma Brah Ndu, lor lor nar a gâp ŭch nti nau Kôranh Brah ngơi ăn ma phung bân. Bôk nau nti, nau nsing rnơm ma Kôranh Brah. Mâm bu lah nau rnơm nsing ma Kôranh Brah? Gâp ôp ti hŏ, gâp ntât ngoai. Phung he ŭch jan kar. Bân geh jan kar. Nau bân i jan kar a nây, moh nau khlay bân ŭch geh? Ŭch geh mâu lah ŭch bân jan kar geh. Ŭch geh. Ŭch geh. Moh pă ŭch geh, kơt lah bân kan công ty a, mâu lah kan si, mâu lah kan mir, mâu lah tăm gong. Gâp mâu gĭt ndơ kan tâm a. Ndơ gâp ri păng geh kan tăm gum. Ŭch geh tăm gum. Lan. Ŭch geh ôk gum. Ôk pă bă geh 1 hăt, bă geh 2 hăt, bă geh 5 hăt. Bu kan bu dăk nê jan, pă bă khân păng khŏm jan măng. Ang trôk ang khay nê pă jan măng. Jan mơh? Mơh nau khlay ŭch jan nau nê? Ŭch geh prăk. Ôh, ŭch geh prăk. Ndri tăch nê ŭch geh prăk. Tâm ban ăn he nsing ma Kôranh Brah Yêsu Krist. Ăn he geh nau tâm rklaih. Mâu di he chroh tơm diam ôh. Ăn he say ngăn, ăn he nhhơ. Ƀaƀă bân geh nau chroh. Geh đŏng, bân nau chroh êng ma săk bơnơm. Mbơh sơm êng ma săk bơnơm. Ri tâm rnê êng ma, bân mân mân ôh, bunuyh chiau meng, oh nô kônh va. Ndri, he nar a he bân ŭch đê, ŭch lah bân hăn chroh du nhua đê. Ndri mơh ndơ gay nê, gay ma ăn bân djôt nau mhe mhan nê, ndri ăn kơl ma phung oh nô bân chiau meng, ăn păng gay ma tâm rklaih ndrel kơt he nây. Tâm ban ma kơt bân, gâp lah ueh ma Brah Ndu, lah ueh ma Kôranh Brah, lah ueh kônh. Ri bar nar gâp hăn tâm bri, tâm leo hăn kan. Gâp kan. Lah ueh Kôranh Brah. Nây jêng du ntil ngoai nau, ŭch lah nau tâm kan. He gĭt say nau jâk, nau ngơi, nau jêr jăk. Nau ri bân say ndrel. Nây jêng nau he. Ƀa nau he chroh ma Kôranh Brah Yêsu Krist. Lah he chroh êng ma he nơm, he mâu mbơh, he mâu nhhơ nau i kan he nê, khân păng gĭt đŏng lah mâu? Mâu. Ƀa tă khân păng gĭt, yorlah tă ta he khân păng gĭt. Ri tă ta khân ay may a, tu he, tu he a. Ri khân may mbơh nkoch gŭ nau tâm di đah nau chroh, ri tâm amoh Kôranh Brah.